Perlombaan bulang teget. Dong use perlombaan na legan, perlombaan na legan. Diperhadapkan bani gilumbang, diperhadapkan bani logou di parau ai, diperhadapkan dengan situasi na lang ibagas tubuh, talu bani bulang anu tadi. Siteget, talu bani bulang siteget, lang itandai Tuhan ai. Ah, ini. Ah, juri ni pe si anu. Ah, apa botoh dia ini? Ona anggo lang ditandai Tuhan. Kan begitu. Sesuatu yang mengganggu kita itu, sesuatu yang tidak nyaman dengan kita itu, ternyata ijai ma ipataridah, Bapak Inang, nasiam na maposo, benarkah kita mengenal Tuhan atau tidak? Susian ai, begu do ai. Padahal sama lho, sama. Sama. Aku istilah ni kita ai kan. Mangopi pe sidea rup. Anggo bapa ai marsatur pe rup. Kena ini kan. Anggo inang ai nongki pe rup, mangkatai halak pe. Ya, Inang. Ipaganjang homa anu. Rup homa ini. Tapi lang itandai, kan luar biasa, Bapak. Jangan sampai begitu. Olob-olob kuria banta bani sadari on. Ulang das lang itandai hita Tuhan ai. Amin, Bapak Inang. Amin, na maposo. Rajin latihan koor, latihan partonggoan, hape ternyata ada udang di balik. Ternyata udangnya nggak dapat bakwannya. Bakwannya dimakan. Nah, waktu partonggoan kan begitu ya. Kebersamaan dengan Tuhan ulang sebagai rutinitas. Ulang halani kebiasaan. Ai do na terjadi bani susian on. Ase perenungan na pertama, ulang soya kebersamaanta pakon Tuhanta. Seng itandai hita Tuhanta ai. Anggo roh logou na mandompakkon hita, anggo adong situasi yang tidak berkenan, buat tetap ma itandai hita Tuhan ai. Na paduahon, Bapak Inang, marhite ambilanta on, bagaimana Petrus mangidah Jesus ai. Jadi mintor ihatahon Jesus do hubani susian-Ni ai. Dob na dilo-dilo ai sidea, nini Jesus hubani sidea, "Tenger ma uhur nima, Ahu do on, ulang mabiar." Jadi nini si Petrus hubani Jesus, "Anggo Ham do in, hatahon Ham ma ahu roh Bam, mardalan i atas bah ai." Aha nini Jesus? "Roh ma." Jadi tuad ma si Petrus, mardalan ma ia i atas bah ai. Roh ma, nini Jesus, roh ia. Boi ia mardalan i atas bah ai. Tapi ayat 30, Bapak Inang, na maposo, mangidah logou na doras ai, gabe mabiar ma ia, anjaha sanggah mulai ia mogap. Ya, mulai ia mogap, mandilo ma ia Tuhan paduahon. Apa yang kita lihat di sana? Petrus, ibotoh ni Jesus ai, pos uhur. Dilo ma ahu jai, roh ma, nini Jesus. Mardalan ma ia mangidah Jesus. Tapi sanggah mardalan ai i atas tao ai, ididah ni gilumbang na doras, pintor mogap ma ia. Artini ija? Bahwa ra do itandai hita Tuhanta ai. Bahwa ra do ihagoluhkon hita hata ni Tuhan ai. Itangar hita ambilan ai. Pas do ai. Sosok do ambilan ni pandita. Hona hubangku, pas do ai. Tapi roh torsi gilumbang ai, hata ni Tuhan dokah ai, panandaion bani Tuhan ai, boi talu ibaen gilumbang na roh ai. Ididah torsi gilumbang ai do mogap ma ia. Maksudni ija, Bapak Inang, na maposo? Fokusnya kepada Tuhan terganggu, halani fokus ia bani gilumbang ai. Ulang ma sega, maposo, ulang molu pangkawahta hubani Tuhanta ai, agi aha na masa bani goluhta on. Amin. Amin. Ase ulang adong hita tompas, hogap hita bani na masa ai. Ai do da, Pandita. Porsaya do namin diri bani Tuhan ai. Tapi masih galek kami. Galek lagi. Halani lalap ipikiri. Kontrol homa ia natuari nini. Kayaknya makin parah sakit ibu ini, nini dokter ai. Ai mate pandu hape on. Tapi kalau mangkawah bani Naibata, kalau ya kata Tuhan pasti ya. On halani sonai mangan tambar pe. Udah hampir 17 tahun aku belum makan obat pembetan. Kapan aku sembuh? Tapi halak an dua bulan pe makan obat, domma mate. Iya, 17 tahun masih. Iya kan? Nah, baik, bapak nak. Artinya hidup kita harus tetap fokus berhubungan dengan Tuhan. Aha pe na masa, ulang kompas songon si Petrus ai. Halani aha, satu jaminan hubanta, ijin idilo si Petrus Jesus ai, mulai ia mogap, mintor mandilo ma ia. Tuhan, palua, naha Jesus ijai, mintor isurdukkon do tangan. Mintor isurdukkon do tangan. Jelas mengatakan apa, di saat kita mandilo Tuhan ai, di saat kita marondos hubani Tuhan, mintor sirsir, isurdukkon do tangan. Tuhan kita itu Tuhan yang luar biasa. Di saat kita dekat dan selalu fokus kepada Dia dan selalu mengandalkan Dia, di situ Dia selalu siap ada. Ini dah kita bicara. Ada kata mintor bani ayat 39. Mintor isurdukkon. Artinya apa? Tidak menunggu waktu. Dia langsung datang. Anggo hita belum tentu sonai kan. Ya. Belum tentu. Tokin dah. Lape koring, sangkah manjomur kain on nini inang. Ape pai mabana manjomur kain, domma mate na mandilo ai. Kan begitu ya. Tapi Jesus itu isurdukkon tangan. Jadi fokus kepada Tuhan, apapun persoalan kita. Fokus kepada Tuhan, apapun persoalan kita. Ulang terlari pikiran songon si dan masih lalai. Pulungan tawar jadi ingat siap dari bapenan. Nama kosong lagi ingat, ada siap ini ingat dari pulungan tawar. Uglenya jelas sudah lari ini kan. Hu Elizabeth sudah lari, ujungni mamulung tawar. Buat ma dayok si mirah, mirah ambulu das bani jari-jarini, ipangan, lang tong malum. Laho use bani na legan, ipulung use tawar, bahen ma sonon, lang tong malum. Mulai gawat, idilo ma pandita, laho mamboan HBL. Sanggah mamulung tawar pe. Jangan sampai nama maposo. Apapun kehidupan kau, fokus kepada Tuhan. Ijin roh hita kepada Tuhan. Ijin do ia ada membuat. Ase ulang gabe siotik uhur hita. Songon nini Jesus bani susianni. Ale siotik haporsayaon. Mase bumbang uhur. Tidak perlu khawatir. Tenger uhurta songon topik mingguta sadari on. Tenger uhurta, Tuhanta ai sirsir roh hubanta. Halani ai tidak ada alasan untuk tidak marsombah hubani Naibata. Buei halongangan na ijalo hita songon susian ni on. Dob hu si naik sidea haganupan, minop ma logou ai, marsombah ma sidea bani halak na ibagas parau ai, nini ma, tongon do Ham anak ni Naibata. Na parpudi bapeda. Biasanya marminggu on atau parambilan parpudi nyotak tubuh pe. Oh, dosa-dosa mandi. Kau saksi mandi ada pandidion on. Itu masuk on mirip-mirip sih. Tadi kan asli yang tanggal salah. Kira-kira masalah jam 2. Iya. Manguri catering ada di masa lose. Pindah tuh hai. Dong tuh panganan di terdiri di sini ya. Tahan pe kan, na pedi. Damari ko masadong di. Iya. Damari ko kumana tu, sonong-sonong ba. Tapi dia juga damari kan ya. Tapi lang ko kan hari bapak. Kalau si bilang. Dapat pudi bilang tahu. Bagaimana respon kita? Dob hu si mangidah pinabanggal ni Tuhan ai. Bagaimana reaksi kita? Buei ni pasu-pasu ni Tuhan hubanta, sadari on jenges kita boleh beribadah. Sadari on sehat-sehat haganupan. Age pe roh persoalan boi do tong sehat, boi do marbitikaten pas itu ya. Na marbitikaten pero petong ahnya ya. Sipit ke nolong dilak. Lang na sonang haganupan ai. Bahkan mungkin halani na ihatahon dokter lang boi mangan jagal, ipangan lagi gumate-mate. Asal mamalas uhur. Tapi ambilanta ijon bagaimana susian itu melihat luar biasa di Yesus ai. Anak tidak tahu. Olob-olob kuria sadari on. Apa yang kita olob? Aha na ihamalaskon hita ai? Ini bukan rutinitas ini, pimpinan sinodeta, bukan ai. Tapi mangolobkon Naibatanta ai, Naibata na luar biasa, Naibata na marholong ni atei, das hu tanoh Simalungun. 120 tahun na salpu Pandita August Theis hun Jerman. Iya kan? 123 tahun kemudian, Pandita Agus Freddy Damanik das i Jerman. 120 tahun salpu August Theis. 120 tahun kemudian Agus Freddy. Hun Jerman. Nah, ya. Ada sukacita, ase malas uhurta on, ase olob-olobta, asal ulang-ulang hancur. Baru betul. Ulang hancur. Lawan sangkir sampai. Kan sangkir sangkir dari. Lawan sangkir sampai. Dokah homa ambilan ni pandita on. Aku kan rumah hati bana, guru ni. Bisa, anggo bos panami ian. Banyak gulumbang-gulumbang Bapa Inang naposo, banyak pemuda, ombak-ombak yang mengganggu kita. Tetapi ambilanta panorang olob-olob kuria on, ulang mabiar, tenger uhurta, Naibatanta ai, Naibata parholong atei. Tarida, hagolapan i Simalungun 120 tahun salpu. Domma ipaluah nadong, marhitei Jesus bani hayu parsilang. Ipaluah hita dengan berbagai macam persoalan-persoalan, dengan berbagai macam lika-liku di kehidupanta. Das bani panorang on, sehat hita boi tertawa, boi marmalas ni uhur, boi marbaju na jenges, boi marseragam nongkan sektor aha ai. Efesus kan begitu. Walaupun tak dress code pun itu yang penting. Seragam kan begitu. Itu semua halani Naibata. Halani ai olob-olobta adalah pamujion tongon holong ni Naibata hu bani GKPS, anak ni Naibata Tuhan. Hita pe tumbuhlah pengakuan-pengakuan bahwa Naibata Tuhanta ai, ai ma Naibata parholong. Ia do tongon Naibatanta, Ia do tongon sipaluah. Selamat bani nasiam na domma padidihon niombah songon padan nasiam nongkan, ya, sejarah bani nasiam niombah in tardidi bani olob-olob kuria, pos uhur. Malas ma uhur bani padan nasiam. Salpu kebaktian on minggu na roh, roh pe nasiam. Amin. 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 Mas lagi bagus nasiam. Rencana nasiam minggu depan lang roh be. Bah, aku sudah dah. Domma padidihon. Roh do nasiam roh? Roh. Anggo ipaingat majelis, kan mau bayar uang persembahan bulanan hon. Ya kan, kok nggak bayar persembahan? Tapi aku sedia lah. Domma hanami keluarga, nasa daun 40 pun, domma ai aku sedia. Lang kita hari Minggu pun pita. Patar pe roh do au. Aku ada kegiatan di gereja. Jadi, ai ma halani Tuhan Bapa, selamat bani nasiam. Bobahkon ma niombah in bani padan nasiam. Boan ia hu gareja, bahen ma ia gabe domba, na matoras i bagas hata ni Tuhan.